Attan ihi, azul fell-awen, azul fell-akent. Ad ak tidak i ɣ-d-ittwalin akka lawan-a, di tmeɣra-agi i d-ttwiheggan ilmend l'accession l'équipe de handball Wasif ɣer Excellence. Yid-neɣ aselmad-nneɣ, yid-neɣ aselmad n tmaziɣt d unaẓur, Farid Berkal. Yid-neɣ tanemrayt, Massa Fazia Ḥefṣi, la radio Tiziri. Yid-neɣ l'artiste-nneɣ ameqqran, Takfarinas n At Wasif. Ṣaḥa. Ɣer tazwara, ad zwireɣ di l'artiste ameqqran, Mass Takfarinas, i wakken ad aɣ-d-fken ameslay deg tmeɣra-agi, temlilit-agi yellan akk i inaẓuren-agi. A xuya, ferḥeɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas mi walaɣ tullas-agi rebḥent lbalu. Ferḥeɣ aṭas, ferḥeɣ. A xuya, ass-nni d tameɣra-nni, ass-nni zewǧeɣ. Aywa, amzun zewǧeɣ. Ass-a, les artistes i d-yecnan. Amzun ad zewǧeɣ ass-agi. Ferḥeɣ, ferḥeɣ. Ilaq ad iyi-tejmemt. Tajmilt i ṣṣeḥ. Acu ara tiniḍ i Fazia Ḥefṣi n la radio Tiziri? Ur ɛarfen isem-is. Ur ɛad tḥesbeḍ am weltma. Amek ara s-iniɣ i weltma, efk-iyi-d ad ččeɣ. Aḥuddu, aḥunu fell-am. Nniɣ-as, ad am-iḥrez Rebbi amɣar-im. Arraw-im, yemma-m, baba-m, ssetma-m, yetmaten. Aḥuddu, aḥuddu, aḥuddu. Ula d keččini s teɣzi n leɛmer-ik, ad k-iḥrez Rebbi. Ad kem-iḥrez Rebbi, mi mlileɣ yid-m dagi. Tanemmirt, ula nekk d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Imi arrac-agi yakk atnan da qeddcen, d ayen i yessefraḥen aṭas, aṭas. Axaṭer nekkni nettwassen s leqdic nqeddec, ilaq ad nkemmel di leqdic-agi. Dɣa Radyu Tiziri, ssarameɣ ad tilim tettabaɛem-tt. U nekkuni, win ad aɣ-iḥwaǧen di Radyu Tiziri, neɣ yeḥwaǧ ad d-yini asefru, neɣ yeḥwaǧ ad d-iɛeddi di kra n tedwilin, nekkni aql-aɣ avec un grand plaisir. Tanemmirt i baba. Teldi, tawwurt n Radyu Tiziri teldi i mkul yiwen. Terna s lferḥ. Acu ad as-tiniḍ i Takfarinas n At Wasif? Takfarinas n At Wasif, ferḥeɣ imi atan ula netta da yettaktibi, atan ula netta da iqeddec. Ttwaliɣ, ttabaɛeɣ yir kullec i ixeddem, u ferḥeɣ imi Takfarinas n At Wasif ay ixeddem sya, mačči kan sya d asawen, ay ixeddem yakk, lemfaṣel-is akk da xeddment. Ur nezmir ara ad d-nini ayen nniḍen, imi nwala, ad twaliḍ kan akkagi, ad twaliḍ yebɣa ad ixdem. Ɣas akken ur izmir ara, yebɣa ad ixdem, u terna yezmer. Ǧili laqac wi la tbusi, ad xedmeɣ. Abusi. Abusi, ad nexdem. Ilaq dɣa wigad yetturnin akkagi les films, atan netta dɣa d asirem-ines i wakken ad ixdem di lfilm. Ayɣer xaṭi? Ayɣer ur s-d-ssawalen ara i Takfarinas n At Wasif? Mani, mani, aǧu. Axi, ǧǧet-it i tmanǧlat. Acu aqra i tmanǧlat? Nniɣ-as teɣzi leɛmer, ad ssiwḍen d At Wasif, ad ifren. Acu aqra ma trebḥeḍ medden inek, ma txesreḍ ḥedd yid-k. Ma trebḥeḍ medden inek, ma txesreḍ ḥedd yid-k. Ma trebḥeḍ. Dqiqa. Ad nemmeslay, Takfarinas. C'est vrai. Ad nmeslay, c'est vrai. Tidet. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad d-nehder, ma bɣan ad yettnaqaru, ma ad yečč. Ulac wa k-yettnaqaru. Xaṭer ṣṣad wa k-yettnaqaru. Tḥemmel 2008 ad taferfi. Parce que Iruḥ Dda Meẓyan, iruḥ. Takfarinas, ḥess-iyi-d mliḥ. Ih, iruḥ ɣda. Iruḥ Dda Meẓyan, iruḥ Dda Meẓyan, ad iruḥ. Iruḥ. Iruḥ Dda Meẓyan. Parce que ça va les 4x4. Mačči ça les 4x4, ça va. Xaṭi, xaṭi. Ur ɣ-truḥ. Xaṭi, xaṭi, ça déjà da xeddmen yedrimen. Yedrimen d lekwaɣeḍ. Ɣini xdidi la tane tamata. Xaṭi, xaṭi, idrimen, xaṭi. Aywa, kifac mwaliɣ. D irgazen i d idrimen. Kifac mwaliɣ tameṭṭut. Tura, ad nseqsi anaẓur-nneɣ, gma d umedyaz d uselmad-nneɣ Farid Berkal, i d-icebbḥen ass-agi tameɣra, ad ɣ-d-yefk ameslay ɣef tilin i tella dagi Fazia, tamezwarut, Fazia Ḥefṣi, tin i d-ittqeddimen nnuba Imru d Umedyaz, srid si Radyu Tiziri. Tiziri. Donc, ad tafeḍ srid zdat-neɣ, Fazia Sina Sufisem. Ar dagi ɣur-neɣ, ça me fait un grand plaisir d'abord, imi tettekka di leqdic-agi d-heggan watmaten-nneɣ. Fazia, Radyu Tiziri, donc, nettwali-tt kan ass-agi, attan nwala-tt zdat-neɣ. Nessaram ahat ula d nekkni ad nettekki di tedwilt-nni-ines. Ayɣer xaṭi? Ayɣer ala? Aql-i yid-wen. Ccix Saɛid, akken tanemmirt-ik ɣef leqdic-agi txeddmeḍ, deg-s-nni aḥuddu aḥunu fell-ak. Vraiment, akka, yal leqdic yeḥwaǧ arraw-is, keččini d yiwen seg iɛeggalen n temnaḍt-agi, ad k-iniɣ tanemmirt-ik, Aḥmed. Nekkni nettwaxdem i wannect-a. Ass-agi ferḥeɣ mi d ak-sliɣ, anda mi ara k-ufiɣ, anda mi ara d-tɛeddiḍ, d lemleḥ di ṭṭɛam. D lemleḥ di ṭṭɛam, anda ur telliḍ yecmet. Ad as-nini i Massa Fazia Ḥefṣi, ansuf yes-m ɣer dagi, ɣer tmurt-im. Ansuf yes-k a Saɛid, d ayen yessefraḥen aṭas.